جلو. 150 کیلو. درخواست می‌کنم بعد برم زیاد. که در اینجا پر از حموم بوده که الان همه حموم‌ها متاسفانه. انبار اصلاً اینا رو می‌تونن درست کنن، همه رو بوتیک هتل اینا. الان اینجا در اختیار، یه مالکی داره، به اون خانم می‌شه. یه فضای دیگه. من تا الان 198 تا رو اینجا نیاوردم. الان بله، بفرمایید. من یه دو باری رفتم داخل، ولی اینقدر مدرسه گذشته. مدرسه بزرگی هست که قبلاً می‌گن بیمارستان آمریکا. ولی در اصل در ابتدا هم مدرسه بود. بالای خیلی خدا ماشین بالای جلو جلو. می‌کنه.